L plu ert fova segur canche é udù che aspitove, unì a capì coche ie la situazion, coche pudesse fé śën cun la scola, cun dut l rest ënghe, dato che ove 16 ani. L fova segur nia saurì, mé che po a rujené cun i genitori, po fan ënghe jic tl Sozialsprengel, che nes à ënghe bën po judà. L fova eben nia saurì al scumenciamënt, mé che po ënghe me é usà ala situazion, y po ënghe canche ove l pop propi tl brac, che udove che l durmiva, po se à mudà dut, ënghe cumplet la Einstellung y dut, l fova n bel mumënt. Diana ie al didancuei na jëuna de 18 ani. Si vita se ova mudà te n colp dan 2 ani, canche la fova unida sëura de aspité y ova tëut la dezijion de ulëi tenì l pop. L uni di tipich de na jëuna, fat de ancuntedes cun i cumpanies, jì a scola y avëi pitli cruzi, se ova nsci tosc trasfurmà te na esistënza che se basova da śën inant sun l vester tlo per zachei d'autri. Plu avisa per Finn, n blòt pitl mut che à ntant 2 ani. I prim mënsc ne fova nia saurii per Diana, cunfrunteda datrai cun la puecia sensibeltà dla persones. Ie é ënghe suvënz audì, canche jive tres zità, che i me cigova do, che aspitove eben, che i me cigova do tipo che son totla o zeche, fova ënghe nia ganz saurì, me à ënghe fat pensé do. Na ntraunida che l'à fata crëscer dan l tëmp, la fajan deventé te n colp mami y ti giaurian n mond ulache monce valguna si cumpanies ova dificultà a capì co se stilé cun ëila. L fova eben ënghe nia saurì, ajache ënghe n grum de cumpanies, canche les à audì che aspitove, les se à nia plu gemeldet o zeche, ajache les fova nstësses, coche les me à dit dal do, überfordert cun la situazion. Y l fova ënghe nia propi saurì per ëiles, ajache les savova nia co rujené cun mé. Mé che ala fin ie les mpo dutes states daujin y les me à ënghe dutes judà. Valgunes deplù, valgunes de manco. Per fertuna ti ie stata daujin la persona plu mpurtanta per ëila: Luca, l pere de Finn. Diana viv al didancuei mo cun si genitores, ma i doi cëla cun gran ardimënt de ti pité a si pitl la fundamënta de na familia coche uni autra y l ti garata drët bën. Ënghe per Luca fovel stat tl prim na gran sperduda. L prim mumënt fova n pensier: co feje, fan jëuni, ie cun la scola, ëila cun la scola. Po me é pensà, ma boh, halt, po sons jic da mi mami cun ëila, cun la Diana, y ons halt dit, cioè ala mami halt, la Diana ie halt schwanger halt. Po mi mami halt na bela reazion, aber halt bën, che l va pa bën, ala pa dit. Y nia d'auter, y mi pere ënghe, y po chël fova halt la Ermutigung per dì halt, das schaffen wir. L sustëni di genitores, sibe de Diana che de Luca, ie stat fundamentel. Ëi cëla de judé coche i possa, datrai cialan sun l pitl, ma ënghe ti dajan de bon cunsëies. Luca lëura a tëmp plën y per Diana se à truep mudà dal pont de ududa de si furmazion. La vita se à bën bën mudà, ënghe de pertes positives coche ënghe negatives. Ënghe da mé, ënghe jive mo a scola, se à mudà, pudove nia plu jì a scola, son stata a cësa, mparà da cësa. Y po a fé weiter la scola da cësa ënghe, l fova nia saurì, logisch duc me à judà, y chël fova ënghe ganz mpurtant per mé, ajache scenó rati ne fossi nia stata bona de l fé nsci coche l feje śën. Na vita, per la mami jëuna, zënzauter defrënta da chëla de chëi de si età. Ie dije jon ancuei via, i autri dij jon via a bever un y fin l'una o zeche, ie dije vede uni dal manzo o zeche y po l di do ie me funia da levé daduman, ie me funia, posse pausé dut l di te liet sce son de la luna y son stancia. Chël se muda bën, mé che n pue l me fun. L feje pa bën gën. A Luca ti vala unfat. Da canche l ie deventà pere ne ie scich da rumessù la dumënia nia plu ca dla partì. Ma si cumpanies, cun gran madurënza, l à for sustenì, dal prim di inant. Da mi pert ovi sci trëi, cater cumpanies che fova ganz da mi pert, y schon prima: das wird schon gehen. Nscila halt, y po dije sci, sci, logisch halt, muessel halt, l va, l va. Coche per Diana ie i genitores de Luca de gran aiut. Y canche l tëmp ie puech, al for gën canche mami Manuela, o miec dit l'ava Manuela, ti cujina na bona lasagne da sciaudé su. Ma dantaldut l otimism de si oma ti à a Luca judà truep. Per mé fovel n gran aiut, che ëila ie nia chëla che dij: ah, musson cialé, no no. Soluzion pronta. Chël ie tler, y à dit: śën iel nia plu da fé festa o zeche, śën ie l pitl tlo, chël ie l primo obiettivo. Y po ons dit sci, sci, y l ie halt po ënghe l positif che ie halt, sce feje l aufheitern, for zeche l feje for aufheitern, y chël ie halt l bel. La fertuna de vester na mami jëuna ie zënzauter nce chëla de avëi mo la laves che dà na man. Finn ie for bënunì pra la bona spaghettates de l'ava y nëine. Uesa tu ënghe salata, cocchi? Y coche uni mami cëla ënghe Diana de viers dl daunì de Finn, ti mbincian l miec per si vita. Ëila y Luca ti sarà for daujin, ajache ëi toca adum. Also, a mi me sà mpurtant che l resta coche l ie, che l vede si streda, che l feje zeche per erreichen chël che l uel tla vita, che l ie for cuntënt y che l ebe ënghe Ziele dan i uedli, che l possa po bën ti jì do. Chi ne cunësc pa nia chël mumënt? Canche dut pesimënc zapon ite tl studio dl dutor dai dënz, se senton ju sun stuel, na lum nes stiza tla musa, giaurion su la bocia y speron che l dutor dije al plu prësc la paroles: L ie dut a post. La prevenzion dla sanità de nosc dënz ie de gran mpurtanza. Cun l bënsté de nosta bocia schivon truep problems cunliei a l'igiena di dënz. Scumencé scumëncia dut cun l puzené sciche l toca. La drëta maniera per puzené i dënz l ie de raidé l bëursc dala jenjiva al dënt, dedora y dedite. Nia chësc muvimënt o chësc, ajache i ie duc doi fauc, ajache l dënt l vën nia puzenà drët, y la jenjiva la vën danejeda, y l ëur dl dënt l vën limà. Chël che velun ne sà nia ie che l ne ie nia mé de mpurtanza stravardé i segondi, ma nce i dënz di pitli. L'mpurtanza de stravardé i dënz da lat l ie chëla che i mantën lerch per l segondo dënt. Ajache sce n dënt da lat à n busc y l dutor dai dënz l muessa zaré l dënt da lat, po vester l segondo dënt à nia plu lerch de unì ora. N studio de n dutor dai dënz toca da vester blanch, ajache l muessa pu vester nët. Ma for plu y plu udons studi proietei cun na ntreda fata per scungeré la tëma. Plu che n salamënt per aspité, na stua tafleda cun tof da zirm. Dalonc chi tëmps, canche a nes saludé fova l tof furënt dla pasta iodoformica, che nes fajova bele giapé frëic pernanche zapan ite. Ne ue nia scuender che ie nstëssa ne vede nia gën dal dutor dai dënz, ie nstëssa é mpue de tëma canche muesse jì dal dutor dai dënz. Uni iede che i mutons à desmustrà de avëi na tëma, é ie cialà de rujené de mi tëmes, de cunté de mi esperienzes personeles de canche ie fove pitla, y é udù che l juda pona dassënn, canche i vëij che mami à ënghe abù tëma, o mami ova tëma, o mami ova la medema tëmes, pona iel mefun plu saurì a cialé de ti vester ala tëmes y de les superé var per var. Monica y Luis, genitores de trëi mutons, cëla de tò sul serio la prevenzion di dënz. Ncueicundì à la medejina fat vares da gigant per cie che reverda l tò l mel. Y purempò resta te valgun mutons mo la tëma. Rujené cun ëi de chëstes juda truep. Ie é śën nia plu tan tëma, ajache fove bën bele jit n doi iedesc, y l me sà nce belau bel, ajache ëila ie for valënta cun me, ja. L ie nce da dì che l ie ncuei truep dutores dai dënz che va dassënn permez ai mutons y sà suvënz da se tò i mutons. Rujenan cun ëi, spiegan cie che i ie tl lëur de fé, y dantaldut iel pona da garat suvënz na pitla scincunda ala fin, y chësc ie mefun dut tel pitla cosses che juda pro a tò demez la tëma dai mutons. La istituzions de furmazion à sambën ënghe dat si cuntribut. Bele tla scolina vën adalerch saniteres per ti spieghé ai pitli percie che l cialé sun i dënz ie tan mpurtant. Ie me lecorde mo canche tlo bën i mutons fova mo che i jiva a scolina, fova ruvei i servijes saniteres diret cun n microscop y ti ova mustrà coche ie n bacterium. Y de chël à i mutons rujenà dis ala longia, ajache l ova mefun fat tan na bestia mprescion. Ma duta la paroles ne jova nia, sce l ne ie nia dovia la lezitënza dl puzené i dënz, la prima forma de prevenzion. Mpurtant ie tlo che i genitores ti stebe do, nce canche l ti vën dant che i mutons à arjont n'età ulache i ie boni de se puzené nstësc i dënz. Laura, śën te lasces mo lavé da mami, che tu brava. Laura fej. Bel, y śën leva mo mami. Nscila ie. Bel giaurì. Giaurì bel. La Giusa. Brava. Son jita da permò dal dutor dai dënz, che bele chël m'à dat a ntënder che ie coche oma muesse cialé do. Ie me pensove dal mumënt che i va a scola, cun 6, 7, 8 ani, ai nce l'autonomia de vester boni de se lavé sciche l toca, y śën ntant m'à l dutor dai dënz dit che la ne ie nia nscila. L à rujenà de Feinmotorik, de chësta sensibilità de vester boni de muever propi la man, y suvënz iela nscila che i mutons ne ie mo nia tan inant de vester boni de se lavé sciche l toca, y per chël iel veramënter da cialé do. Lecurdon mo n iede cater regules basileres per l cialé sun i dënz. Dassëis puzené coche mustrà dal dutor dai dënz. L gumi da ciaunië, sce zënza zucher, possa fé bon, ajache l produj truepa saliva che maza i bateres. Do avëi puzenà i dënz dëssen nce adurvé l fil nterdentel. Y per finé via ne dëssen nia maië massa suvënz ntan l di, ajache uni cëif gauja tla bocia n atach eje. Ma cun l maië manco suvënz ne iela nia tan saurida da me ora, ie é for abù mutons cun n apetit mat, y i à tresora fam y i maia nce do la rata scialdi, cis canche i ruva de reviers, che i fej l'atività sportiva, domesdì ruvi a cësa, l prim che i fej, sambën zënza che l dije, se tol zeche da maië. Cie che ie cële bën de fé, che ne fajove magari dant nia, ie chël de cialé che i maie nia tan roba dëucia. Sci, ai 22? Sambën toca pra uni prevenzion nce leprò la vijita uni mez ann dal dutor dai dënz. Ma zënza desmincë sambën che ala fin ie uniun dutor de se nstës.